Ko e gagao suka kua kitia e tumau ke holo ki luga e tau numela ha lautolu kua moua e gagao nei. Pehē e taha ofisa gahua he faahi malolō tino ko Griselda Mokoia, tupetupe e tau manatu ha kua fai hikiaga ke 10 e tagata foou kua moua e gagao suka ke he tau nei. Onoono atu ke he magaaho nei, ke he tuaga ha tautolu a motu, hagaao ia ke he tau gagao suka, kua unuunu hake tei ki luga e tau numela he tau tagata gagao suka ke he magaaho nei. Mai he kamataaga he tau 2002, ko e katoatoa he tau tagata ne gagao suka ki Niue, ko e 112. Ti ha i ai foki e taha kumikumiaga he tau 2006, ne fakahigoa ai ko e Diabetes Campaign, ne taute ai auloa mo e taha pulotu mai he Counties Manukau District Health Board, ko Dr. Brendan O. Walker ia. Ti magaaho nā ne moua ai ke katoatoa ke he 148 tagata Niue ne moua he gagao suka. Ke he tau kua mole, kua hoko atu a tautolu ke he 163 he tagata gagao suka. Ke he magaaho nei, kua 10 tagata foou ni kua moua e gagao suka, so ko e tuaga ha tautolu ko e 173. Ti tō taha e tupetupe he motu ke he magaaho nei, ha ko e kakano, ko e tote e puke tagata he motu, ka e tokologa lahi e tau tagata ne moua e gagao suka. Ko e vahā fakamua, lahi ni ke moua e tau tagata motua mo e tau tagata fuakau ka ha e gagao suka, ka e magaaho nei, kua kitia kua fita ni e falu a fuata he moua e gagao suka nei mai he tau 30 tau ki luga. Ti ko e tau numela ne kua fita e fakamatala atu he vahā fakamua, ko e lahi ni ke he lautolu ne 40 tau ki luga. Pehē foki a ia kua lata e tau tagata ke mailoga e tau puhala ke fakahaga mitaki aki e tau momoui takitaha. Loga lahi e tau fakaholoaga he faahi malolō tino, kua fita ni he taute, ke lata mo e tau tagata he motu. Mai he fakaohoohoaga ke faofao tau tino, pihia foki ke he lagomataiaga ke he tau mena kai, mo e pihia foki ke he lagomatai e tau tagata ke oti a lautolu tau ula. Ke he magaaho ne kamata ai ha mautolu a gahua, ke lata mo e tau gagao nākai pikitia, ko e suka taha ka ha e matapatu gagao ne kua onoono fakalahi a mautolu he faahi gahua ki ai. Ti o atu foki a mautolu ke he tau maaga, mo e fakatutala ai mo e tau tagata he motu, hagaao ke he puhala, po ke heigoa e tau fakakiteaga ke he gagao suka nei. Mo e ko e heigoa foki e tau mena kua maeke he tau tagata ke taute, ke lagomatai ha lautolu a tau magafao. Ke lata ia mo e tau puipuiaga he gagao suka. Ti ko e mahina kua mole ne taute ai foki taha fakaholoaga taute kai, po ke tunu kai e tau mena kai motu, mo e fakaohooho ke he ha tautolu a tau mamatua fifine, ke tunu e tau mena kai malolō tino ke lata mo e ha tautolu a tau tagata he motu. Ko e tau fakaholoaga ke lagomataiaga ke he oti e ula tapaka, ha i ai foki e taha fakaholoaga he ha tautolu a faahi malolō tino, ne kua fita ni e falu a matakainaga he magaaho nei, he fakalataha mai ke he fakaholoaga ia. Ti fakahigoa e fakaholoaga ia ko e Smoking Cessation Program, kamata mai he tau 2007, ti tokologa foki e tau tagata he motu ne kua fakaaoga ha tautolu a fakaholoaga nei. Ko e tau fakaholoaga faofao tino, onoono atu ke he tau maaga he magaaho nei, tokologa foki e tau mamatua fifine, ne malolō lahi a lautolu he faofao tau tino, mo e fai fakaholoaga foki, tuga ia e maaga ko Tuapa, ha i ai ha lautolu a fakaholoaga faofao tino, tau Aho Gofua mo e tau Aho Tuloto, fai fakaholoaga foki a Lakepa, pihia mo Alofi Tokelau, ti fai foki a Alofi Toga, ka kua galo tei he magaaho nei, ka e fai foki a Hakupu, ti tō taha e fakaaue ke he tau maaga ia ne kua lagomatai ha mautolu a tau fakaholoaga ke he tau maaga, mo e lagomatai foki e tau momoui he tau tagata ha tautolu he motu ke faofao a lautolu a tau tino. Ole atu ni ke he tau tagata ha tautolu a motu ke fakatumau e faofao ke he tau tino ha tautolu. Ha ko e taha e mena lahi ne maeke ke moua e tautolu e gagao suka, ko e tau tino gako lahi, po ke tau obesity ia. Ti lahi mahaki e numela he tau tagata ha tautolu a motu he magaaho nei, ne kua mamafa ha lautolu a tau tino, mo e kua molea foki e mamafa mo e kakano, ha kua loga lahi ha tautolu a tau kai, tau faiaga hau ne fa o a tautolu ki ai, so ko e gahua ni ha tautolu ka ha ko e kai. Ti pihia ni foki mo e tau fakaholoaga tuga e tau aho fanau, po ke tau kai fakafiafia, ko e must ni ke he ha tautolu ke kai foki. Ti ole atu ke he tau tagata he motu, kai ti kai fakalatalata, mo e mailoga foki ha tautolu a tau mena ne tuku e ha tautolu a tau gutu. Ko e tau mena kai humelie, ko e tau mena kai ia ne kua mukamuka lahi ke moua e ha tautolu a tau gagao suka. Ti mukamuka lahi foki a lautolu ne kua fita ni e tau mamatua fanau, po ke tau mamatua fanau ha lautolu ia, he moua e gagao suka, he tokoluga lahi ha tautolu ka ha a siana ke moua foki e tautolu e gagao suka. Mo e lali foki ke lagomatai ha tautolu a tau fānau, ke he tau mena kai ha lautolu ka ta atu ke he tau aoga. He lahi ni ke he tau magaaho nei, kua mukamuka lahi ha tautolu ke fakatau mo e tau mena kai he tau fale koloa, ti tuku ha lautolu a tau kato kai ka o atu ke he tau aoga. Ti fakaohooho atu a lautolu ke kai fakalahi tau lakau kai, mo e tau fua lakau kai foki, ke lata mo e tau malolō tino ha lautolu. Pehē a ia ko e tau gagao tutū ke he numela 1, 2 mo e 3, fakamua, ko e toto tokoluga, ua ke gagao suka, mo e tolu aki e gugu. Ko e aho foki ne fakamanatu he lalolagi ke lata mo e gagao suka, ko e Aho Tapu kua mole, aho 14 he mahina nei ha Novema.